ကျွန်တော်ရို့ကို ထည့်လို့ စကားမပြောကေ့ပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ကို ထည့်လို့ စကားမပြောကေ့ပါ။ Social media မာ ပြောချင်ကေ ကိုယ်ရို့လူမျိုးကို ကိုယ်အားပီးလိုက်။ ပြဿနာရေ ဖြစ်ဖြစ်၊ ဇာဇာရေ ဖြစ်ဖြစ် ယင်းသူရို့ကို အားပီးလိုက်နန့်၊ အားပီး ကိုယ် ယင်းသူရို့ကို။ ငါရို့ကို မထည့်ကေ့ စကားမာ၊ ငါရို့ကို မဖောင်းကေ့၊ ငါရို့ကို မရောကေ့။ ငါရို့မာ အချိန်မဟိ။ ကိုးဝမ် ဘင်္ဂါလီတိအနိန်နန့် ကိုးဝမ်ဟာ အလုပ်မဟိပါလား။ အလုပ်မဟိဘဲနန့် အမ social media မာ လာပြီးကေ ဇာဖြစ်လို့ ရန်ရှာနီစွာပါလဲ။ အလုပ်မဟိပါလား။ ကျွန်တော်ရို့မာ ရန်ရှာဖို့အတွက် အချိန်မဟိပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့မာ အချိန်မဟိ ရန်ရှာဖို့အတွက်။ ကိုးဝမ် ဘင်္ဂါလီတိအနိန်နန့် မောင်တောမာနီပြီးကေ နယ်မြေ 3 ကိုနီပြီးကေ မင်းအောင်လှိုင်တပ်က ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ ငါရို့ ဘင်္ဂါလီလူမျိုးမဟုတ်၊ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး။ ခေါ်ချင်ကေ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးလို့ ခေါ်လိုက်၊ မခေါ်ချင်ကေ ထားလိုက်ဖိ။ ရန်မရှာကေ့ပါနန့်။ ငါရို့လည်း မြန်မာနိုင်ငံမာ မွီးစွာနန့်။ ဇာပြောချင်စွာလဲ။ မင်းအောင်လှိုင်တပ်ရို့ရဲ့ ရက်စက်ယုတ်မာမှုကြောင့် ဘင်္ဂါလီတိချည်းနီပြီးကေ နယ်မြေ 3 ကို ထိုးကျွေးလားခရေ။ နယ်မြေ 3 ကို ထိုးကျွေးလားခရေ။ ဘင်္ဂါလီ နီပြီးကေ လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတိကို လုပ်စရာမဟိ၊ အယံပါယံ ပြောနီရေ။ Social media မာ လာပြီးကေ ငါရို့ ထမင်းစားစွာတိ အစ်ကိုရို့ ပီးစွာပါလား။ အဂု အစ်ကိုရို့ မပီးကေ ဇာဖြစ်လို့ ကျွန်တော်ရို့ စကားပြောနီစွာလဲ။ ဇာဖြစ်စွာလဲ။ မရောကေ့ပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ကိုလည်း မရောကေ့ပါနန့်။ တိုက်ပွဲမာ အဖွဲ့အစည်းတိကိုနီပြီးကေ အေသူရို့ နယ်မြေ 3 က မာရို့နီပြီးကေ RS နီပြီးကေ ဒေကုလားတိရဲ့ နီပြီးကေ အဖွဲ့အစည်းတိကို ယင်းသူရို့ ကုလားကနီပြီးကေ ဝင်သိမ်းရေဆိုပြီးကေ နီပြီးကေ ယင်းသူရို့ လက်နက်ခဲယမ်းတိကိုနီပြီးကေ ကုလားလက်ထဲကို အပ်ပခရေ။ ဖြစ်တေ။ အေပိုင်နည်းနန့်နီပြီးကေ အေသူရို့သာနီပြီးကေ AA နန့် ဒေကုလားတိနန့် ပြဿနာဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုနီပြီးကေ အေသူရို့က ဖန်တီးလာရေ။ ကိုယ်ရို့တိနီပြီးကေ ရှုံးရဖို့ရာ ကိုယ်ရို့တိ နောက်ဆုတ်ရဖို့ရာ အချိန်မာ တောင်ပြို ခရူဇာမနီကေ့ပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ကိုလည်း မရောကေ့ပါနန့်။ မရောကေ့၊ ကောင်းပါမဟုတ်။ တိုက်ပွဲ ဖြစ်ရာ ဖြစ်ပါစီ။ ရခိုင် AA နန့် အရ ဗမာအစိုးရနန့် တိုက်ပွဲ ဖြစ်ရာ ဖြစ်ပါစီ။ ကျွန်တော်ရို့မာ အချိန် ခရစ်ပေါ်လည်း အချိန်မဟိ၊ အမရို့ပေါ်လည်း အချိန်မဟိ။ ရဲစခန်းကိုလည်း AA က သိမ်းပလိုက်ရေဆိုခါနီပြီးကေ အဂု တောင်ပြိုလက်ဝဲစခန်းကိုလည်း AA က သိမ်းနီရေဆိုခါ အဂု AA နားမာနီပြီး တောင်ပြိုနားမာ ဒေမောင်တောထဲမာနီပြီးကေ နစက ဒေနယ်မြေ 3 ကိုနီပြီးကေ ကုလားကိုနီပြီးကေ ဒေမင်းအောင်လှိုင်ခွီးတိက ဇာလောက်ထိ ယုတ်ညံ့လဲဆိုစွာကို စောင့်ပေးလဲဆိုစွာကို အဂုစနီပြီးကေ မော်ရို့ကုလားတိကဝါ ငါရို့စခန်းကို ဝင်သိမ်းရေဆိုပြီးကေ ငါရို့တပ် နီပြီးကေ နယ်မြေ 3 ကို သိမ်းရေဆိုပြီးကေ လုပ်ပြီးကေ အဂု နယ်မြေ 3 ငါရို့ အမ ရခိုင်လူမျိုးဘက်က အာဒမ စားစွာမဟုတ်ပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ အစ်ကိုရို့ ပီးစွာမဟုတ် အမ စားစွာတိ။ ငါရို့ စကား ဇာဖြစ်လို့ ပြောနီစွာလဲ။ ဇာပိုင်သိစွာလဲ။ ဇာသိပါလို့လဲ။ အစ်ကို ဇာသိစွာပါလဲ။ အစ်ကိုက နိုင်ငံထဲမာ မဟုတ်ပါလား။ နိုင်ငံထဲမာဆိုကေ AA နန့် အရ ဗမာအစိုးရနန့် တိုက်ပွဲဆိုကေ ဒုက္ခရစွာ အသူရို့လဲ သိပါလား။ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတိ ဒုက္ခရစွာ။ ငါရို့က ခံနိုင်ရေ။ အစ်ကိုရို့က မခံနိုင်။ ဇာဖြစ်လို့ အယံပါယံတိ social media မာ လာပြီးကေ အပမကောင်းပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ မွီးစွာ မြန်မာနိုင်ငံထဲမာ၊ သီဖို့လည်း မြန်မာနိုင်ငံထဲမာ။ ကျွန်တော်ရို့မာ ဟိစွာလည်း နာမည်တစ်ခု ရိုဟင်ဂျာ။ ခေါ်ချင်ကေလည်း ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်လိုက်။ ကျွန်တော်ရို့ ကုလားစွာမဟုတ်။ ကျွန်တော်ရို့ကို ထည့်လို့ စကားမပြောကေ့ပါနန့်။ ကျွန်တော်ရို့ကို ထည့်လို့ စကားမပြောကေ့ပါ။ Social media မာ ပြောချင်ကေ ကိုယ်ရို့လူမျိုးကို ကိုယ်အားပီးလိုက်။ ပြဿနာရေ ဖြစ်ဖြစ်၊ ဇာဇာရေ ဖြစ်ဖြစ် ယင်းသူရို့ကို အားပီးလိုက်နန့်၊ အားပီး ကိုယ် ယင်းသူရို့ကို။ ငါရို့ကို မထည့်ကေ့ စကားမာ၊ ငါရို့ကို မဖောင်းကေ့၊ ငါရို့ကို မရောကေ့။ ငါရို့မာ အချိန်မဟိ။